इधर में 100 कम रखा है। Ni lo. Pork is nice. खत्म करेगा। Didi lo ra lo. Teloi nama. Kasi lo tu menu tai tama. Ni tai le tu. Ni frog. Kau ti la tu. Ya. Apne kan je. Hoi. Wei, wei aja na na. Ya. Eh, aja kali ni kan dong. Si bamboo rice. Fish. This is itu lo. Four ga ma. Bisi. Fish. अभी तक भी जैसे ही तैसे। Lakh 50 na? Dega goi tu la ye. Itu la se. Itu new reel laga. Duita kap de. Duita. Tahe ready tu. Frog. Check sabta deo la. Dale i pang kumo tu sini. Tigani khoi phang lo. 1200 रुपये। New Market. Tadui kapung khapad khapad tang. Ni de tu. Haipu hai wira wini. Itu, itu logo. Ye. Second hand shoes. Ramai. Khungbang khora mai hai second hand liang ra de. कैसे दे रहे हैं? हाँ? ये 100। हाँ। Sticky rice puri. Extra खाए, extra डाल दिया। बहुत धन्यवाद। Haise katik bo. Haise kaka bo. Ui, teneng ban tu pula. Papaya gimana sih? For three papayas, 100 rupees. Loni ma. Loni ma. Hoi di cho. 100 rupees. Extra ki dibo? Extra nai da. I love you. I love you. Our marriage, Papa. Ciao. How many job, but job. Koi jaya, na tu kiri se. Au, na tu kiri se. Kimana se? Oh. Kese, ai, kopi le ho. Jiang sang dui. Oh. Jiang sang dui le kopi. Ya. Aya, zile mi mi. Ya. Ui, zile mi tu. Aro mai lo nai na. Kusa mai. Ha? Kusa mai bo? Ya. Ui, sa sa la. Ika sa la. Aya, ira te kau mai ye. Oh, oh. Jan na lu kau, ale. Tiwang je, silu bui tiwang je. Ya, ya, ya. So, aro a zile mi o. A zile mi ko si mo. Kotha na zene, zene, wani ba, wani ba, kotha na bu se ro. Yo, chu. Tenzei, I love you. Ike sandai zu panda. Eh. Hai, pengen hei, hei la wa mo ga ta. Oh, achar kam wa mam de. Pumpkin. Basket. Photo lo de. Hello, this is Lisa. Aya, 40 loss nai tu na. Iku nahoi tu an khan tu bida, bhal bolai na loi thakibo. Ti daka, daho do anbi. Breakfast kama. Chicken. Local chicken. Local maliang de hai. Frog chicken. Circus. Quail, Chinese quail. আমাদের 500 টাকা করে। Design sila. Harap lo chun ni jema, eh. Ha.